Mer Ngôdoo ngu yan je kuma iwer 3 nahan. Mimi ne? Nahan mo m tindi un ha akaa a taver. Ngu wanyekwase, a fa kwagh shon kuma kuma tsembelee ga. Aluer ngu er akaa a taver yô, wan wase u ken chugwen se la, wan kwase una va kera lu ga yô, shi kwase se ha nyi ityôkyaa. Nahan m pande u tindin un ha akaa a taver a eren. Gba m ver ishima mer, na kurun atem u ôron, a pande un nan akaa a taver. Ka cuku wanyekwase, a fa kwagh shon kuma un ga. A de va nan mo wan ican nahan ga. Ma kera ve. Ka sha mi nahan doo. Wan wase ican ga, ican ken inya nahan. Or la a va ver ishima u dughun se, ver ishima sha mi. Ka kwagh u dedoo. Ka kwagh u m soo me ôron ye. Ka kwagh wan u dedoo. Ôron. Won kwagh tsembelee, lu nen doo doo, ungwa kwagh. Kape i lu je la. M sugh kpishi sha kwaghôron la. Er nan u som ma lu yuhwan nahana? Ora kpiligh iyol ga. Kai, anjo, kasev ka a tema sen lamen hen nahan, i due sen sen nahan i due ga. Nahan mo m pine u kwagh yô, vea yuhwa la ga. Kwase ka una yuhwa ga. Alaghga tsô shin ne. Me za pine u. De pine u. De ga or a hingir u shin ne. Ngôdoo yuhwa nahan ga. Nahan me za pine un kpa. Alaghga kwagh tsa er kpa u fa ga ga. Ngôdoo, ka nyi kwagh jim ne ve u hide ha tie tsu tsu yum nahana? A de a kôôm mo, mer paven kitchen. I duem kitchen wam, mo ka m ngu kwase u hen ya ne. M kuma u lun a kitchen wam ikyange, m kuma u lun a kwagh wam ikyange. Sha mi, m gema ma gbe human ga ga. Paven kitchen. M gema ma gbe human ga. Gema human ya kwagh kpishi. Ngôdoo, gba shima shimi ôr ityôkyaa jim jim i i lu a paven kitchen. Fere fere nahan ne. Ishima yange sha ga. M tema hen angev shimi. Aluer hen tembe kpa u tesem, mo m yôron. Ka jighyan je, me yôron her, me eren kwaghyan m sôron her, me yaan. I duem kitchen. Mo ka m ngu kwase u hen ya ne, mo kwase u hen tswen, m va kaan u. M venda ga, me pav kitchen, kpa a va lu ken hemen, kwase wam. Gba shima shimi. Mo ka hegen m soo ye. Dia kitchen môm môm hen ya ne. Ijiir i môm kpa ngu yan kwase a hen ijiir i tesem, shin kitchen u yôron i tesem, mo m yôron ker, me yôr ker me ya ye. Ka nyian, môm kera shi ka kore i lu nan er nyian ya. Kômôr je la. Nahan mo ka kômôr je le paven kitchen ya. Oryiman, u va nahan, or wer nena? A kaa a mo wener un soo wer i pav un kitchen. Nahan m pine un mer ka nyi kwagh i er ve i gbe u me pav un kitchen ne? Kpa ôrom ga, m pine kwagh hanma kpa ôrom ga. Maa nyoon ishima maa mough undum. Nahan kitchen u paven, kera me pav un kitchen la. Se ka u soo pe lu ha tswen ken ve. Una kwagh ve ikyange. Nahan lu ken iyol ve ko me nyôr pe yange wan ivon tsan sha hen, me yôr un ha mi. Nahan una yôr hen kitchen yam shin. Ve ka ityôkyaa i môm i bo ngi ha kwagh la ga, paven kitchen. Hanma kwagh ka er ka kwagh ga, ka kwagh ga. Ityôkyaa ka i lu u ha kwagh ga, man wankwase hen kpaa, nan la gba nan va kighir se a kighir. Kighir kpa, kasev ka ve soo lu a kwagh ve ikyange tswen ayol a ve. Kwagh ga ka u shi tema i doo se a sule keren gwa, ityôkyaa ngi ha kwagh la ga. Nahan a va hoo un nan a za kôr cio kpa. Nahan u fa agee la je, a me nan tem er. Kwaghbo ngu ha kwagh la ga. Paven un kitchen je kpa aluer nyian ga, a lu ken hemen. M fa pe Ngôdoo a da lu a sule hen ga. Nahan saa va lu ken hemen ve me pav un kitchen la ye. Kpa ishôhô ngi gbe yevese ga. Aluer ishôhô ngi yevese yô, kwagh ngu zendan i, shin ngi zendan kwagh.